Christmas mapang nung, Santa Claus-i nanglung mithai benarua agi lokti nung proker. Nai koi ka shia aruteter, aji na meyong aser na achitsü. Yamaji taonung asenok tekülemi koi ka arua lir. Tsüngrem o ojang ka jembidang, ne tamang kodaka, nai kodaka amanga agizükteter, ne tamang yari na temoatsü angutsü. Sanükeri iba tekülem agitsü asoshi asüngdanger külen pela shisa agizüker, Tsüngrem kechi o ka jembitsü, sarasadema, Laishiba lapokdang, Tsüngremi Laishiba tukong ka dang agütsü. Aser ibaji lapoker züngdang nung, Israel nunger tejen otsü ka, saka tanü putu tendak den aji medemdanga jembitsü kü mulungjang nung kanga dang ajungshi nungji ni iba Laishiba tukongji azüngtsü. Aser iba nungjagi Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü. Ashiba amaji, ne tamangi nai koda agizüker, nai koma agizüker, iba yariji na temoatsü angutsü. Nai amanga menra, na alishi nunga taneptsü angutsü. Nai Tsüngrem nem bendanga agüja menrabangla Tanela Temeshi ain agi ne den mapa inyaktsü. Kechiaser nibo otongdar ka dang, kechiaser nibo Tsüngrem tenüng nung pa o ojang ka pelenzüka shitsü maongka anguba dang, saka Tsüngrem nungi temoatsü angutsüji, ne tamang yari nai angutsü. Sarasadema amentsü, maneni ayongzüker. Tsüngrem o asenok deni taonung azüngtsü asoshi shimtetba lai, Lipok tapu 35. Lipok shidi nungi tapu 35, tukong 1. Lipok 35, tukong 1. Asenok Laishiba tapu aika bena lir, ni ajak dang tejentiba Laishiba nungi azüngtsü, 1964 nung adokba edition nungi. Saka Tsüngrem o dang asü nungji ajaki ibaji angatettsü. Aser Tsüngremi Yakob dang ashi, Aramesüang, Beteli tuang aser angji liang, aser neti Esau dang nungi na ajendang, ne dangi adokba Tsüngrem nem tenladak ka angji yangluang. Yakob dang Tsüngremi Beteli tuang. Kechiba Beteli ang atutsüsa Tsüngremi Yakob den jembi? Tebu dang ya aotsü asoshi, mesürabang teku dang ya aotsü asoshi, mesürabang tanga jaka kati ya aotsü atema Tsüngremi pa dang mashi, saka Beteli tuang ta ashi. Betel tetezü Tsüngrem ki ta Laishiba nungji teratetba angutsü. Tsüngrem ki bushia aotsü asoshi Yakob dang Tsüngremi ashi, kechiba? Kodang asenoki Yakob taküm otsü to bilemdangdir, lepshidang shiyonga alutsü. Kodang asenoki Yakob taküm otsüji bilemdangdir, pai Tsüngremer tenlaki raksa. Mezüng Korinth tapu 3 tukong 16 nung tasen lai nung oa ki, nenok temang Tsüngrem tenlaki ta zülua angutsü. Saka Yakobi pa temang Tsüngrem tenlaki raksa. Kechiba raksa, ji koma raksa? Teti ashiyoktsü. Aser aji dang masü, tebu dena ashiyoktsü. Aji ashiyoktsür külenba teti tsübu nungji, temoatsü agitet mapang nungbo ni Esau ta ashi saka pai Esau tsübur ta Laishiba nungji zülua angutsü. Anungji Tsüngrem tenlaki raksa nungji, Tsüngrem ki raksa nungji, aji yanglushitsü asoshi, Tsüngrem kidangisa maorabangla alima yimya nungbo mesürabang tanga jaka nungbo tanga yimya nungbo temelenshi teyanglushitsü makok ta Tsüngremi atangji asangsang nung metet nungji, Beteli tuang. Beteli atutsü asoshi Tsüngremi Yakob dang ashi. Kodang Tsüngremi Yakob dang Beteli tuang ta ashi, pa ternemshiba nemji kodang asenoki reprangdir, hai haora agizüker külen Tsüngremi ashi nungji Beteli asenoki atutsü aser yangji Tsüngrem asoshi Tsüngrem kidangji asenoki Tsüngrem tenlaba yanglutsü ta mulung teter külen, Terenemshibatemji kodang asenoki reprangdangdir, tukong 2 nungji bendanger Tsüngrem indokang ta pai par kinungertem dang, pa kinungtsü chirnur aser kilirtem dang, nenok tenaliba bendanger Tsüngremtemji indokang ta ashi. Bendanger Tsüngremji kechi aji? Par mapang nung süngyangluji bendanger Tsüngrem liasü, tangar bendangertemi, memejeptokba purtemi külemba. Itemji bendanger Tsüngrem liasü. Tanü asen tendak nung kodang asenoki bendanger Tsüngremji metemdangdir, aika shitsü. Ni rasa mashir saka, bendanger Tsüngremji ner kibong nung, ne taküm nung, kü taküm nung, asen lokti nung, kechisa yua lirar, arok arok arang shisadanga. Saka Yakobibo par kinungertem dang, ina, Betheli atutsü asoshi asenok renemer anungji, nenok tenaliba bendanger Tsüngrem ajakji indokang ta makitsüba otsü ta yaji. Ken yua dang temashi. Ken yua dang tesabangla, ya aser ano amshitsü akok aji saka, bendanga indokang. Temulungjang ajak agi, tanela ajak agi, tashi ajak agi, nai ne Tsüngrem Kibuba meimang ma no ta, Yisui, Mati tapu 22 tukong semer ser ti nung ashiba ama. Temulungjang ajak agi, Betheli tua agi, Tsüngrem asoshi teladak yanglutsüsa asütsü asoshi, asen den shi adoktsü asoshi, Tsüngremi nangzükba talokdaktsütsü asoshi, bendanger Tsüngremtem indoktsü pai tamasa ashi. Tanabuba nung, nenok sasa meshitetang. Kechiaser, Tsüngrem o nung, ne tamang agi dang na kümzüktsü, ne tamang kisüng agi na kotaki aotsü, ao, timtem dang, shirang dang, tangar sarasadem agi na taneptsü angutsü akok, mesüra bang lendong nungi kümzüktsü akok, saka Tsüngrem den tesendaktep yanglutsü asoshi aser teti taküm senmang amangtsü asoshi, ne tamang agi dang, kü tamang agi dang, temetenba angutsü. Anungji Yakobi, nenok sasa meshitetang. Bendanger Tsüngrem indokbaji dang masü, nenok sasa meshitetang, nenoki kechisa ai pelena lir ni ashi nungbo. Na aji majung, aji melenshiang, aji majung ado, aji yanglushiang ta ni kodang zünga shidir. Meimchirangji to, jashia doker südi to. Chirnur dang asenoki, pa dak aketba ajak kodang zünga shidir. Tesendaktep raksar nung, metemer dang ashi nung, jashia doker nung, ai, kü dak kechi tashimait lir shiang ma no, tabo ashir saka kodang shidir, temeim mokonga doker nung, tesendaktepji tera tetsüngda aiter nung, anungji Yakobi pei kinungertem dang, pei sasa meshitetang. Ne tashimait kechi lir, kü tashimait kechi lir, Tsüngrem tsüngdang magizüktettsüsa, Betheli atu dang magizüktettsüsa, Betheli ayauka mitettsüsa, tashimaittem kechisa lir, pei sasa pushitetang. Kodang asenoki pei sasa pushitetdir, idangjibo shinga danga asenoki mejashir. Kodang asenoki Osang Tajung Luk tapu 19 nung züngdir, Osang Tajung Luk tapu 19 nungto ali melen sarur Zakaya otsü zülua angutsü. Shinga ya pa dang Yisu reprangtsü asoshi majungshi, saka pai pa sasa melungtet. Anungji pai melungtet nungji, Yisu reprangtsü asoshi asema aor aser süngdongi süa ato, aser tashi anga dang alur külen par kidangi Yisu aniok. Aser kodang pai Yisu par kidangi aniok pai ashi, pa temenen, tashimaittem kaken kaken ta Yisu tsüngdang nangzük mesü. Kodang asenoki Laishibai züngdir tejangja angutsü, mapang kümzüktsü asoshi ni mazünger. Pa tashimaittem pai temenentem ajak kodang nangzük Yisui ashi, iba kidang tanü tekümtet arua lir ta ashi. Hallelujah. Anungji Yakobi, pei kintem dang, pei nüburtem dang, pei kinungtsü dang, chirnurtem dang, aser pei kidang alirtem dang, ne sasa ne tashimait kechi lir, aji nai meshitetang. Ne sasa yanglushiang ta shinüba ya ne. Tsüngrem tsüngdangi ne tashimait kechi lir itemji bener arung. Kü tashimait kechi lir aji tokzüka Tsüngrem dang shiang ta shinüba dang. Tasembuba nung, Yakobi ashi, nenok süoshi melenang. Parnok kechi süoshi, kechi sobutsü sobur liasü? Tashi mangaba, mesüra bangla kati ka nema tenük meremba, kati ka nema nemnemba. Teyi o tenu na sür nung, na? Yakob kinungtsü dang awa to. Teyi o tenu na. Saka tenu o tenu na tsüngda nung meputep lir, memeimteper, kati ka dang, ni taoba, ni tajungba ta. Teyariteper den yamaji, parnok o parnok na tsüngda nung mepet mesüa liba agi, iba sobutsü sobura ali nungji, item sobutsüji indoka tuang, melena tuang. Kodang asenoki Anitet tapu 3 tukong 5 nung to reprangdir, semsem rong arongbaji, tesüngmangtsüji reprangtsü asoshi Mosa jagi anasai aodang, Mosa dang kechi ashi, anasai taru. Kechiaser nai ajemetba aliji temeshi lir, ne tsüng nungi tsüngsem semzüka toang ta ashi. Pa tetsüng nung kechi tsüngsem semer liasü? Azü tokshiba tsüngsem semer liasü asüngdo. Na, ambangi ma azü tokshiba, Ijip lima nung azü tokshiba aji agi angba jenao jido. Tashi mangaba tsüngsem semer liasü. Anungji aji semzüka toang, aji süra ang na ajemetba ali temeshi ali nungji na ajemettsü akok ta. Iba sülenjang nai kechi amer lir? Ajok ka. Iba ajok jagi Israel nunger anitettsü ta sayatenya sayuba Tsüngrem. Anungji Tsüngrem kidangi aotsü asoshi, Bethelji Tsüngrem ki ta asür jidoji, aji agi ya aotsü asoshi, parnok süshi kechi tamajungtem, tashimaitem kechi liasü, mokok aji kechisa sobutsü soba lir, itemji semzüka toang, melenang. Yoel ainkar shiti tapu 2 tukong 13 nung, nenok süshi masü temulungjang shisang, ta zülua angutsü. Tsüngrem kidangi aotsü asoshi, Betheli atutsü asoshi, nenok süshi masü, not your garments. Saka nenok temulungjang shisang, tetezü, tashimaitem ajak rakteta tokzüka shiang, ta ashiba ya. Nenok temulungjang shisang, ta zülua angutsü. Anungji Betheli atutsü asoshi, Yakobi par kinungertem renemshiba itemji liasü. Tasembuba nung, kechiba Betheli tuang ta ashi, ta sürabangla, tasembuba nung, Tsüngremer tenangzükba jungkai adokdaktsütsü asoshi. Pa kechi tenangzükba liasü? Yakob tsüngdang kecha tenangzükba maliado. Na, saka Tsüngremer tenangzükba jungkai adokdaktsütsü asoshi, aser itemji jungkai adoka atalokdaktsütsü asoshi, Betheli tuang. Kodang Betheli atu, ne tenüng shiba, Tsüngrem tenyari pa dang asünga, kü tenüng Yakob. Tanü nungi na Yakob ta majatsü. Kechiaser Yakobji tashiyoktsür ta asenoki meteta lir. Tanü nungi na Israel ta ajatsü, Israel tetezü Tsüngrem den timatemba. Tsüngrem den timatemba. Kechiaser tanüngba tukongtem joko kodang asenoki züngyonga aludir, Yakob amang tepiyong Tsüngrem tenyar den melangtepba otsü. Aser idangji ne tenüng shiba ta tenüng melentsüba asenoki zülua angutsü. Anungji tebu Abraham dang Tsüngremi nangzükba, anüng petinutem züngdangtsü makoker, ano, mulu lisem koda azüngdangtsü makoker, item amaji ne dak nungi jakzükba ne metsütem alima sünga litsü ta nangzükba. Yakob ajanga ataloktsü, Israel kin 12 pa nungi jakzükba. Anungji, na tanü nungi Yakob majatsü, kechiaser na tashiyoktsür liasü saka Betheli atu nungji, nai ne sasa merükteter bendanger tsüngrem ajak indoker külen, ne süshi melener, ne mulungjang shisar külen. Hallelujah. Charemtsü, ne tashimai ajak tokzüka Tsüngrem ket nung yutsür külen, Betheli arua tekülem ki yanglu nungji, tanü nungi na Israel ta ajatsü. Hallelujah. Israel tetezü Tsüngrem den tekangshi timtem ajuruba abenba. Anungji pa nungi jakzükba tanur 12, kin 12, Laishiba nung asenoki zülua angutsü. Itemji Abraham dang, tebu Abraham dang Tsüngremi nangzükba, Yakob ajanga, Israel ajanga atalokdaktsütsü asoshi Betheli tudaktsüba. Amangba purtem, temeim atianutem, taonung asenok idaki senba lirtem, Betheli metutettsüsa, Tsüngremi ne dang Betheli tatu ta ashitsüsa na amanga liasü, ni amanga liasü. Betheli metutettsüsa tashimai kechisa lir? Ibri shiti nung südaka aliba tashimaitem, temenentem ajak indoker tasemtepak ya ir ta Ibri tapu terser ka nung kanga jangja dang züluja lir. Anungji asena kechi tashimaitem südaka lir? Alima nung tatalokbatem jenti asenoki jembir. Item tatalokbatemji ajanga asenoki ya koda asütsür na ta, tsübua shisabulua Tsüngrem tsüngdangi tali anasai ang aotsü melen, aya, alima yimya dang aja. Alima yimya nem kokdaktsür külen. Tamang jenjang nung, Laodicea arogo mesüka, Laodicea arogo nung tamangertem mesüka, tanü asen tamangertem jenjang reprangdangra. Yakob aser par kibongji Betheli atuba tetezü, asen den shiadok. Kibong nung asen den shiadokba dang masü, Tsüngremer kidang yao nungji, Tsüngremer ki raksa aliba yanglushi, aji yanglushiba ajanga pa kin ka tebu kümdaktsü. Aser pa ajanga Israel kin alima yongzük nung tamaren kümdaktsüba, Tsüngremer tenangzükba atalokdaktsüba. Tanü idaki Yakob koika menalir, ni anir. Nai pur metemerbo ashiyoktettsüsa akok ako, saka Tsüngrembo ashiyoktsü makok. Ni ka metemerbo ashiyoktsü akok, saka Tsüngrembo ashiyoktsü makok. Anungji Israel ta ajatsüsa, asenok tanü idaki koi naka menalir. O, Betheli atutsü ni aser ozü kibong tashimai kechi lir ta anogo shia bushir de. Tejen sübutsütem ajak indoker, Tsüngremi kechi mulunger, Tsüngrem tsüngdang kechi tagizüktettsü lir, Tsüngremi kechi südaktsüner, Tsüngremi kechi odaktsüner, itemji jembitsü sayutsü asoshi, anogo shia Tsüngrem dang sarasadema, Tsüngrem taoji bushiba mapang aogo. O, temeibatem, asenoki tuluka bilema ka na, asen taküm ya tazünglago. Alidang aja ya, alidang. Ya alidangi shilangtsügo ya. Tsüngremi pa mesükba nung asenok meimchir yanglubaji kechi nung mesüka yanglu? Asoa jenti tebur ajungba, tekolak, techira, mesüra bang tsülaola ajungba agi Tsüngrem mesükba nung yanglu masü ako. Saka shi, temang aser tanela asem nungji Tsüngrem mesükba yanglu. Shi aser temang jagi tanela jenjangji tarak makati, taketsür dangi meiba aodang, lanlia tajung kilir ta, Tsüngremi agizüktettsüsa yanglutsüba alima nung asenok toktsür. Ainer lima nung alidang, amunger ka arua alidang, Betheli atutsü asoshi Tsüngremi jembidang, nung nanga tali mano ta shiner de. Ner kibong Betheli tuang ta Yakob dang ashiba ama, ner kibong Betheli tuang kechiaser ner kibong alima shinung kanga dang yamaji yamaji timtem ajurugo, aser Tsüngremi mulungba atalokdaktsütsü asoshi, Tsüngrem sentong jungkai adoktsü asoshi, Betheli atu nungdang, that is, asen den shi nungdang, tashimai bushia nangzük nungdang. Hallelujah. Tsüngrem tanelai jembi ashido. Tsüngremi shimtetba, Tsüngremer sentong Yakobji Israel melentsü aser paji Israel kin madak tebuti südaktsü ta Tsüngrem nükjidong liasü ja saka pa Betheli matu ta shi. Pai teti Esau tsübu, Esaui Esau tsübu aja. Temeibatem, Esaui Esau tsübu aja. Saku Longchari Saku Longchar tsübu. Pai kodang jatir ni aotsü, shingai asüngtemtsü makok. Shingai asüngtemtsü makok ako. Temeibatem, tanü alima putu tensa kanga dang ariteba ainba mapang ka nung, tatalokba tapu tapu asenok tenük agi angur angashir, asenok tinung itemji atalok arur iba mapang nung, asenok Betheli atutsü sang ano. Betheli matu nemtena aliba takümtem, kibongtem, sürabangla asenok asoshi tesasatsü mapang masü lima ta ni shiner de. Anungji Tsüngrem taoji pai atasa aliba mapang nung, o temeibatem, arung Betheli tudi. Bethel nung tur, Tsüngremi kechi inyakdaktsüner, Tsüngrem mulungba kechi lir, aji asüngdanga Tsüngrem den sensaksema anogo shia pa kangki apur, Yisu den jajatsü merangdi arung ni iba o tatsü agi ayongzüker, Tsüngremi pa o angashia ajak maneni moajang.